Hello guys, kumlík sodong apun Mising réngam, ngo silo dung Dibrugarh do:lung lok, ki asile Romai, Boromai émnam do:lung so, silo ngolu Bolubodro tan émko so kumkapé gídung. Nolum sok ajjo ko view léngkan pamna, mini vlog eta short koi dekhaboloi goi asu, apunalokok dekham. Mama. Okay guys, supak lo ticket ako lai. Okay, sé, tai ticket ako bombitung. Ho ticket ko labo hé Bolubodro tanor namot aru hokole pai. To guys, আমি দৌৰনে দৌৰিয়ে টেনচন নাই না। 5 lakh no dé. লোৱা লোৱা, পইচা আছে তোমাৰ, পাবা। সেইখনৰ পৰা লোৱা। অঁ। Hello guys, ngolu supak tan lokké kumge:la lugela ho ajjo ko jiraila dungku ruiso. Aipé tedkandak kangkanno, par ruiso. Tedko si dé mobile letak. Odokké ngolukké keras dung, ngoluk ajon ako yame ako, Romai sok, Romai sokké. Kapé? Aidung, ngoi aidung bhal. Ngo koyobong gídung. Odokké, noyin kumkapé gídung na? Kumkabong. Kumkabong bhal ngosin. Odokké, to guys, bíkké channel ako dung, mane Miro Migang nai. Miro Migang YouTube channel ko dung. Bík anu channel apa? Appíng aya bilang. Ngo description do link bibi, appíng ka:bilangka. Odokké to guys, ngo pak dun ticket ako langkang aise. Ticket. Tinikon ko lucky ticket latak, Bolubodro tanor namot aru. Noluk guys, noluk tate pen ngolu é supak. So guys, eta koi sang. Sé ticket tinikon sok jodi ngo pa:mílo, prize money pa:mílo, hokoi dakom. Pa:mílo 1 lakh prize kon 5 lakh é, odokké 3 lakh dé second dé, third dé 1 lakh é, fourth dé 50,000 é. Odokké five dé 10,000 é. To guys, sok ekta korakom pa:nggom hin ngo. So, ki asile, jikunu ekta ngo pa:nggom, ngo 50% ko ho tan sor namot di dim ge. To guys. To guys, sok mane jikunu ekta ngo prize pa:nggom mane, ngo ho tan so adang ko bigo. Imanto koi disung ngo. To guys, odokké 50 to pabo lage. Okorom pa:ngkan dang lutoka. To guys, e bhai, pam ne? পাবা, পাবা। আশা আছে? আশা আছে। Asha ase ne? Bolubodro tanor namodi. Thik ase, thank you. Horok ase. Six line o latak ekdom 6388 kiba kibi aru. Six line o sokké. সেই তিনিখনচ একটাক পাংগমহিন মুঠতে একদম থানৰ নামত একদম 50% দি দিমগৈ মই। সঁচাকৈ, এই নামঘৰ ওচৰত কথাটো কৈছোঁ আৰু। Odokké to guys, sé ngolukké Dibrugarh arang sé, okai Lakhinagar 1 nong dé. Mane sém prize sém ghuxona iku, 21 tarik do no? 21 tarik. 21 January do bulu ghuxona iku sém bun. To guys, paine, pa:mílo ekdom sé Bolubodro tanor namot ekdom 50% ko hobi iku. Okore be dakom. প্ৰাইজ মানি একদম sé du, 1 লাখ, 3 লাখ, 5 লাখ আৰু 50,000 আৰু 10,000, যিকোনো এটা পালেই হ'ব। 50% বলুবদ্ৰ থানৰ নামত দি দিমগৈ আকৌ। 50% মোৰ। Pa:mílo pak, guys. To, horokte no kapi no. Blog mutote habila, habila. Iya, asa asa moi ko baru. So, okay, video planning itu ne? Ila dung. Ila dung. Habil kapai. Apre abo apa gan ko to ko to dubbing dé different do. Mo short film হয়? শ্বৰ্ট নহয়, ফুল মুভি হয়। Full movie. Ba, oko channel lo kai? Channel mane do:lo bikoi, oko channel lo bi. O, channel lo nohoy, do:lung lo solai poi. Do:lung solai poi, oko channel lo. Oko dang title? Cinema? Jiri. Jiri. Jiri émnam cinema kong lo bro idung. Ekdom appíng aya bilang, support bilang odokké. Kapai pa tolu, kapai ko pa baru. Toka bíkké Miro Migang YouTube channel ase. To hello guys. Supak sé Bolubodro tan sok bikhoi ko kinnam legapé mane jitu niki sé bulu sok do:ying ko kinnam legapé mane bulu Romai do:lung sok mane kaya kong sudung, mane bulu bukolok do:ying ko tatpo:pé, do:ying ko. Kapé eji bulu apíng kala tuto bukolok tatbi ngolu kapé sém sthapon kan, kapé mane kapil édík tani mani dang, bikhoi ko ajjo ko tatpo, mé bulu dolu sok committee tani mane bura kolok. Sé kai bí dung ulu keralo. Kai ka:min dém photo min bisu photo. Ngokkém sikon tai. Sikon tai enta. Rokke dolung sokko bona. Committee du bona ampara. Committee bona ngolo. Hello. Orokke bikhoi mane sok do:ying ko lubi lain ajjo ko. Mane Bolobodro Than sém tani kapil mani dang. Aru kapil oko kailo mani dang. Edi sthapon kan, do. Sok do:ying ko lubi. Bolobodro Than sém sthapon nam dé 1918 son do. 1918 son do. Gine 18 son do ngulukké 100 bosor bhori dile. Oko odokké ngulu itil gídung. Odok kinné kané. Odok kapé ngulu so sé:kom kapé iga po pénam mang, uidém ipénam mang. Édém odok tani kídí dé. Bulu pokitote bulu manyelo pa:nama émdak. Sé bostu sé. Odokké sé than sé odok pukhuri ém pilagai. Pukhuri ém pilangkul odokké goi goi mane sé than sin bottakangku. Sé than so ngulu kisuman mane ngulu sé tender sender bido. Sé station thané. Bolobodro Than pukhuri émdak. Édé poisa dé ki invest lang ur sé ager kídí sém gerdak, uidém sin modak. Emdom édém pilangkula, supak goi goi mane ki hol mane sé than sé akoné kumna sakori ém pa:dung, akoné kumna kinamé aidung. Émgalok, aji 3 bosor dhori taniyé data bidung sé uisém. Ajiu data dise mane uisok ojosro mane jiman mane 15,000, 20,000 khorsa. Édém, édé nguluk, édé gamarang song na. Mane sé:koi okoi kumna pa:to. Sé:koi milbong ao, omané milbong ao pa:dung, né:ng omané pa:dung, so mane kumiye mun. Aru ka plus sé:koi ekebare mola:mang tani ICU loné nai dungku. Aru kakke sakori ém pa:dung, ém tokon supak ngulu édém data bila aji 4 bosor hoise. Committee ké bikhekhkoi budget tu basise ém pai bonna. Aru jitu ngulukké koroniyo mane committee jitu pérok kídí dé. Édé committee re chur pai. Édé jitu sé than uisok main okpai. Kintu kopa gaté gaté khorsang kídí dém. Édém pildung. Aru ké sém ngulu Aghon mahor prothom budhbar do dém ida. O, Aghon mahor prothom budhbar, oi? Budhbar. Silo longot budhbar ida. Silo longot budhbar. Jeneke Ali Lígang ngulu budhbar ida, ngulu Mising hisape ngulu sémsin budhbar longé dé mane aine longé émgalok. Ngulu édé uidém silolo bildung. Aji 100 bosor par hol. Gotike sé:koi gípén dungul gílai na. O, édé rokke to guys, so sé:kai bu baru kumkap gíla asin ko méla kumkap gíla ngulu ho mondir sopé gílai, ho Bolobodro Than sopé nulu gílai. Rokke actually so ko yame milbo tani yong mane. So milbo tani so né:ngém gíla:mang kapil. Né:ngém so gíla. Gíla:mang. Né:ngém gangai pang. Rokke, actually, Bolobodro bí, hello. Borlam bí gatu. Hello. Édé tu nangol lal dung noge kadu pra mon. Émgalok mane so ngulu agot dokké eitu purbo purukh lokké so né:ngém gíma. O, édém pé. Édémpé. Rokke, ekdom pura ho, nu dress lo gumo mai. So kampon dress. Only kampon dress ong bai. Sokol ho gon, mane ekdom white colour tumar. White colour. Oto ke kita anda. Okay, nokol baru, thank you. Thank you. Kinmonam légapé apa. So guys, Bolobodro Than okai pukhuri dé émdak sa lékéma ajjo lagai émdak. Supak hé bottabangné pukhuri bil dungku, lékéma ajjoné guli ko ga émdak aise, supak bottabangla dung gorok keling kangkanoné. Bridge ako ha ara sa dung, uli dung kelung, kangkano lak bridge sé. Orokke guys, nulum lupé to kai bí sé buluk jitu Bolobodro Than sok bikhoi odém. Bolobodro Baba bí mane actually yamné la:mang apé. Émpila mane né:ngém méla:mang mane mirpang uang puja sé midak. Okai, Aghonor jitu prothomtu budhbar longoté idak émdak. Orokke video sém besi digholia nokoru. Bíkkolok kinmonam légapé, kaikolok, thank you so much. Sé:kai asin ménam ko kumpénam ko dunggumi sé Bolobodro Than sopé kumnang. Aipé okai la émdak. Monor asha puron hoy émdak jaga so, mane apíng sakori kamané sakori ka kumda asin méla kumnam para émna ludak. Sangabi lumolang kamna kumkapé gídung silo longé so. To apíng sé:kai video sém ka:yik dumílo sé jaga so gílang hé Romai dolu sé, Dibrugarh Romai dolu kumdak, sé jaga sé dung bulun Bolobodro Than sé. So apíng sé:kai kumkap gulirang mílo bilai pa. Puja in supak adai dubong, so apíng taniyé asa so gídungkubong uling gíkubong supak. To video sém nulu ba guys kapé ka:ton? Apíng like, share ko comment ko bila jonai bilangka. To silok video sém nuluk kolopé. Bye bye. Sa ajjo ba proka sém ukumbo bomdungko. Ajjo dokhabong. To bye bye guys.